Mboela nzamba ngwĩ yao nayo yevundĩtye ũkungĩa kĩveti kya mũtũi ũkethĩa ũndũ we mũtũi athũkũmaa o kũasa. Kwambia nĩvangavye ũndũ ngwĩka numa. Ethĩa kaseo vaa ũtũinĩ nĩkona. Na vena kamwethya ka kĩmena ngũkethwa navaa. Mama ũvw'a atamũlekelye nza. Sina imandi ndasaya. Onetha ti ya lĩu. Ũvw'a ũtamũlekelye nza ya mũthemba. Ũndũ ngwĩka numa na mathethya makwa ma. Ũndũ mũũme athũkũmaa vaasa na kase. Kamwethya ka. Kethĩa no kĩla wĩyoo keoneka kalikĩla mĩsũnĩ akayĩsa ũkakũtukia. Na imandi ndasaya. O vaa kũituka keisa oneka kalikĩla o mĩsũnĩ. Na keisa ũkandũ makomie. Ũtumũsya nzoka nũnoe mũndũ wakwa mũno. Ndĩsio ũmwe kesa ũkilya kavĩ katonyelela kwa mũtũi. Waku mũno. Kavĩ katonyelela kwa mũtũi na mathonja. Ningwa nzaso. Megĩa konzi. Eka tũthonje we. Ũtumũsya nzoka nũnoe mũno. Wĩsa nĩ wĩsa. Abongo. Eka tũthonje, wĩsa nĩ wĩsa. Eke ngũe. Mathonja maivatwa. Mwalavyo. Mwakavĩ maivatwa syonthe yu. Mew'a mũomo wa kũnangwa. Mama amanya ũsu nĩ mũemewa nĩwe ũkũnanga au. Maũndũnĩ nũkũnawa nĩ ngoo mũndũ wakwa. Kasekewa ĩmanye. Wĩna kwaku na famĩlĩ yaku. Kima ĩngĩ na tũi. Na nũndũ kwĩkala vaa nĩ ũtuma wasya thayũ. Kaseko kakĩlĩla ndĩlĩsyanĩ o katengwa. Nũndũ ndũkũnawa nĩ ngoo mũndũ wakwa. Nũndũ vaina saa syaĩkĩa. Wĩvanga wĩna na famĩlĩ yaku. Na koneka kalikalika. Wethĩa ũndũ kasembete. Ũnengewa. Kasembete ta kakusya mbee. Kasembete ta kekw'a kĩkũtha katengwa. Na wethĩa kathi piũ. Nĩ kweli mũno, ona vina syona thomete eva. Wethĩa nĩ ĩla ĩvinda ngwĩa mwai wĩthaa ũtheetie nthĩ ũkethĩa vai vandũ ũtene. Nĩ ũtukũ lakini mwai nũtheetie nthĩ. Mala meva kĩnyume naku. Kamulĩkĩte kamwali. Kaseko kothandĩka kwako katengwa kaendete. Eva yoyongewa. Saizi wĩw'aa matũ ona ala maku ũkona ta ma mũndũ ũngĩ. Ona tokĩtĩte atĩwa. Kaseko kathandĩka mũsyĩ katengwa. Ĩndĩ nakwĩa wĩse nĩ wĩsaa wethĩa nake mũkaĩe naumala. Ayĩkya metho mũvĩanĩ. Ona kĩndũ kĩvw'aa kĩvindu kĩsembete, kumbe mũndũ atengwa, thavw'a kavindu ka mũthemba. Thavw'a ka kĩvindu ka mũthemba. Kase oneka immediately. Avika kwake inasa kyawe. Atengwa. Inyia syana nĩwaseng'a pe kĩndũ nũona kĩsembete kĩlikĩte na mũsyĩ. Kĩte na ngũa. Aisisya ethĩa no mũsee wake. Ayuve vatotielye nzeve ya mbakũli. Ũkanina meneja wakwa. Nang'okela Makutano ma mwalangeje mama. Inyia syana ĩw'a akakũlya, mũsee kwa kwekwata, ĩthe wa syana? Paa wasemba ũtengwa. Ĩthe wa Mboi kwekwata. Ũkanina meneja wakwa. Ase, nye no nakomana na ing'ei sya ngũna sya nginya ya nthĩ sya mbumya ngũa syonthe ngaikotete inakĩta ũvonoka. Ũno ndio saati yakwa. Ĩthe inyia syana we wĩkisye metho. Amũkũlya, ii. Ũtumũsya. Na ing'ei isu we tio ta syĩ nthũku. Amba. Kũu sya ũkũna nginya sya kwĩkĩa condom. Eke. Kwĩkala na nũndĩ mwanzasi. Kũsie na ũkũa. Ũleesya lĩo. Akũlya mũsee, ai, mũsee wakwa wambĩa kwĩkwata. Aba ngome nĩ rara. Kaseke kinyĩte mũno ka mwenye ndiakomana na ing'ei sya ngũna sya mbumya ngũa ndiĩsaa ũkw'a nye. Imagine nakĩta ũvonoka, Ngai andethya. Ĩw'a mũka atheka na matharaũ mũno amũkũlya, ai. Na we ing'ei isu tio ta syĩ nthũku. Kũu sya ũkũna nginya sya kwĩkĩa condom. Nga wĩna kwaku na famĩlĩ. Ai, ĩthe wa Mboi, we wambĩa kwĩkwata. Ũimokela wangu nengengewa. Na mbona nĩkwĩa nakomana na ing'ei sya ngũna sya nginya nthĩ sya mbumya ngũa syonthe syĩsaa mboa. Maũndũnĩ nũkũnawa nĩ ngoo mũno. Nakĩta ũvonoka Ngai ete. Wĩsĩ kwĩvanga wĩna kwaku na famĩlĩ. Mũka atheka mathalaũ mũno amũkũlya, ii. Tichema ngone. Na ing'ei isu we tio ta syĩ nthũku. Sya ũkũna nginya sya kwĩkĩa condom. Syo ing'ei ko syĩ nga. Kweli mũno.